Moilan üshei te taopu ne yahpu ngao üwangne jai tamnang. Tenyihpu üwangpa news me, toman moilan-e shinglak jingne, hongnyih wai jamloi kaipu jingne, Aboi town me shekon naha ja wangyupu kaiye toipu hatüo ngao jainang. Üne ya nyupu jinga Chingkao she inang üne Little Flower School me nyüopu naha ja ngohnang. Tüokhei iman noksa pongjong jingne, ya yin jingne moilan-e yoppu me tanlak jingne hatüo ngao jainang. Üne ünyei ne toman Konyak kahlan toman kentinglak jingne yoiyoi nok me jiapoi waikei wangmeng wante nahalan mei leilak jingne, üne waikei wante phone jajai kihpu yejonlak jingne, toman moilan kenting ngohlak jingne hatüo ngao üwangne jai tamnang. Üne yelakpe NNPG Working Committee iman kaiye Naga Solution jeng me ngao taiwante interlocutor üla yulak she hatüo kih-e state government lan-e ngaopu te iman-e hatüo te iman-e yemong she ipu hatüo ngao jai tamnang. Üne yelakpe All India Congress Committee General Secretary i ipu-a Naga Solution jeng me All India Congress Committee iman kaiye transparency phei toi linga she iman kaiye ngaopu ngaolan ükhong te ponga tamnang. Üne yelakpe USA me pastor ja-e church restroom me camera lo ahngpu hatüo, üne video mih hanghe ling hatüo leilak jingne i ahngpu ngeyange tüokhei hatüo jeng me case file ne mengyang ngohpu hatüo ngao jai tamnang. Üne ükam ne toman phei former USA President Donald Trump ite second time hatüo kih-e attack ne mengpu moilan-e jaiyang ngohnang. Tüokhei hatüo jeng me toman phei former President Donald Trump i ipu-a teningpu USA President election me i oklak she iye ütinglak-e üne mongyonge ngaopu ngaolan ükampa news me hatüo ponga tamnang. Tenyihpu news hatüo melaknang. Numan üshei te Kahwange ünyei ne moiman pha.